Lingi ja ra ade kamana, ti ara dou uma. Kombi wara pu si doho dari kamana. Au ma da usare, tau coba ukur, au ma da usare. Kombi wara pu si doho lingi ade re. Sandang. Sandang. Kisi wara, me, pakai anu. Apa? Apa? Wara, dae. Au si panta li dae wali ara. Nah, deh, udah. Ede. Oh, dae. Nah, ini. Dae. Ede nggomi de. Ede nggomi de. Ya, au ti ara dou re ni. Ma lao kai mpa ma ngadi ndake? Wati disa ku ja pa tanga nggomi, nggomi ti bae di ro'om si. Tahu. De mai ra? Nah, doho ka amancu kai de, iya, iya. Wati, rumpa ja dou di dana-dana si. Ina e wa'u leli. Ina e woro-woro dia. HP, HP bou weli menggali kamade ra e. Nah, oh, syukur HP. Nah, au si re. Syukur HP ra wi'i si uma e. Iyo, kamana. HP syukur 1 juta ra weli bou ni. Oh, iya, iya. Cerita nggee. Iya, iya. Syukur wati wa'a ku, ra wi'i si uma. Iya, iya. Ala kamade ra e, pori dou bibi kone loko doho pita mu ndede. Mbuda. Tio sana hawa doa, ai ja na anu doho pita-pita lalo ndede. Malum da loa eda ndai ma. Ti loa eda si? Iyo. Iyo pala mbuda pala, nefa ka ade. De ade mbuda. De nggomi aka uma ma mbuda e. Bune ku cara kani mu sarowa doro meda? Nggahi au wali si ita eda usa. De ando ku ma rai ka. Ma kani sarowa ku. De nggahi ita sengge si mbuda ni. De wati ni. De nggahi pa kani mu sarowa kompo kani mu cawa dou ma na'e kombi re. De ando cuma bade cawa jaman ake njuk bararian niki doro. De si nggomi e. De loa mu ngoa ra tei. Mbuda ncaki ni de kade nggarawi dou si nggahi dou. De iyo kani sarowa ka ma loloa ja poda no. Malum sarowa ka dua mbua si karombo edi na. Na lain bune karombo sampandi capi ya, sabua pa, wangge tikam. De ku da loa kai manu. Waco ku di ma tei mu kani sarowa ntoin, ntoin. Ede ba mbuda de dahi mae, dadaro ba, de ka bade ja pa ma sabae edi ra ma dua bae edi sarowa ni. De ra kani ndai kone wunga to'i re ni, wunga bai ke ede pa kani dou ma tua ni dahi ma ra u. Ba au si nggahi ke ndede kai re. De nggomi wunga anu to'im re, wa'ura mbuda si wunga to'im ntoin re? Atau mbuda wunga na'e mu ke? Na wati ra eda si nggomi wunga to'i re. Malum wedi ade ku e rumpa ku nggomi ari tolo ntoin de. Wa'ur mbuda naki si nggomi. Ma bau? Nuntu si mada dahi mae. Mbuda ku bau brake si. Wati ra mbuda ku wunga to'i doho ntoin de ni. De tio mada ke saninu de. Gante kombi jabu ma mbuda ke gante ra bune mada ke. De mbuda ke mada dahi mae. Wara ra hina ntoi de. Ra hina hina mada re wara tuba hina labo dou lalo e. Nci cerita ede re, ternyata ede pala nggomi pala cerita ndede ntoi de. Pala wara ne'e ku sodi kamana e. Ra ntanda mpa'a ba kande? Mpa'a ba ta be dae ma? De turu karawi eli ja Dae Hima ke dambe. Ma sodi ma dou ma mbuda ncaki. Wa nanti lao ntanda si kande. De kone lao ntanda ni sodi dou ma mbuda ncaki. Isi mada ka wa'ura bura, bune ponto ngau mada ma made. Turu karawi eli Dae Hima ke wali. Sodi dou ma mbuda. Lo isi mada ka dou ka. Wati ampo si wara cerita dou mi au mi mbuda ni made. Sodi ka bune. Kone ma sodi ni dou ma mbuda ka. Isi mada wa'ura bura bune pontong ama mada ma made ka. Nefa ka ade cerita sedih ngane ka dou e. Soal mpa'a ba aka ka wara pa YouTube. Ti du ara nggonggi na. Oh iyo, pernah ada syuting kande. De wati ni, wara ja pu na nai. Pala de ngoa pu dou wa lenga doho mu dae. Kau ntanda di YouTube re, loa kombi wara subscribe dou wa. De au ngara YouTube mu? Ruslin Boy. Ruslin Boy. Harus tau Boy ka keto ni, malum nami biasa-biasa pa de dae. Boy re memang ede re wa'ura marga re. Munis marga ke au, munis dou Padang doho ka. Marga ngaran de au sebagai au kombi ngaran ni. Ain du sodi la Mbuda ka, sodi pu dae. Dalam kandangnya deh, Pak Durisa. Ntanda ni. Pak Durisa, Pak Sekretaris Desa doho. Ain du sodi mbuda, au ra bade dou mbuda sodi, sodi pu dae, dae. Ringa ku cerita sawati ndake mpa si lo sekretaris desa ku gaga gaduan. Manus dor kadale mi do ani. Pijar kadale doho. Au ja ra ni. Memang doho hebar mompa na. Pila-pila kande, Pak? De kombi. Ampo si ra ntanda, bebel weli bune bari pelima, iya, kamade ra e. Dodo ma ntanda ku. De, nomor pila si ma isi ringa mu pala? Moda Hima e, pala ma isi ka, ma kariti honggo na ganteng ruana. Sampe-sampe mada re jatuh hati, pala hati de nomor binis. Wara dou ka ruma ka ultima. Dae, nggahi pa mbuda mada, pala sandai na mbuda rau ka iyo. To pede ni, ti kone pata mu nomor. Berarti re ma mbuda, mbuda kabu re. Ando ku nahu ma lao ntanda mbuda e. Ringa ku haba. Ti ra lao ku ntanda. Tilu aka ku dae ma da pata nomor ni. Nggara karurua ndake si ta pra dula ni, dae. Ya, ma lao kai wali, dula roci kai mu. Ta pra dula e, tidak dira, anu bae ke. Wati loloa rau na ngenge na. Na mami ruta re ya, tengah. Na iki cewa ro, ini tuh tak tahu tanda re. Ta pra dula e. Ila la dula nai. Mai ta dula, mai ta dula. Dula nai. Iyo, mai ta dula, mai ta dula. Mai ta dula, mai ta dula. Mai ta dula, dae. Ta, ta, ta. Nggomi ma kala na mau ko re. Ma lao kai. Ayo mau. Dula lalo ro. Iyo, iyo, mai ta dula, mai ta dula. Ih, na ndake ku rawi wali mbuda. Iyo, iyo, mai ta dula. Ngenge na karu. Iyo, iyo, mai nai, nai didi, ntanda sama mpa'a ba. Iyo, iyo. Nah, dula tiap tong dendem re. Na ake cewa re, bune tum lolo. Dula ka ni. Lalo mbuda, dah lalo re. Au bani si ita kali e. De sarangnya di bawah, mbuda. Kakak teh, kakak teh. Laina ncai re. Ake e. Nah, dulu pate di mata taro. Tere na. Aina kade te, kamade ra e. Nama. Iyo, kamana. Irong kada wa'u mana anu mbuda ni. Tetap dula ni. Sia-sia. Mai ta dula, mai ta dula. Lembo ade, no. Iya, iya. Anu ma ulu-ulu kon tau wei ki saldo, jangan lakon kalau. Iya, iya. Lembo ade re. Iya. Di ru'u ndai guru e.